على ايدك اليسار، مشان الدش ما يشتغل على ها، كشت. معقول شباب، لا، لا، لا. ناقش هنا. ما انا شايفينكم. على القبضة عشان تترجم لي اذا صار شي، تمام؟ تعال، تعال. لك ارجع يا محمد. ماير، ماير، شخبر؟ حط الولاد معاهم. يلا توكل على الله. امبارح من البيوت يحطون، تركني. ارجع فيها وكل ما تمر بطل يا محمد. يا شيخ، يوم يقولون هذول الكراد يا رب. انت من حضريات؟ بلا مقول دي ساعة، مقول بغلطي. بس. شلونك؟ الحمد لله، ما زال الله جابكم ورفعتوا عنا البلاء. جزاكم الله ألف خير. الله يديمها، يديمكم وينصركم.